Иуҳәеит ҳәа ииҳәаз уҳәазар. Аха нас егьынанроуа, рашколқәа ртәылақәа аадырхиан иҟарҵеит. Аҷкәын дыҟазар, абжьас гәамбзиарақәак лымоуп, убригьы шьҭахар ыламиааит. Амин, амин. Уара уаб иазҵаат ихьӡ, иаб Хәыса ихьӡуп. Згәы наӡо, зҳәо ҟало, ацәгьеи абзиеи еилзырго, еилырнаха дуӡӡа, ухьышьаргәыҵа сакәыхшоуп. Аԥсны жәлар иреиӷьу аҵеира агәарарҭаҟны шәааит. Шәхы шәақәныҳәоит, ажәлар шәрықәныҳәоит. Ажәлар шәрыгымкәа, агәыбзиара шәыман, агәамч шәыман, шәыҩнаҭақәа шәрыгымкәа, Аԥсны дгьыл шәагымкәа, шәгәарҭаҟны ахәыҷқәа рацәаҩны, рыхәмарбжь, рышәаҳәабжьы ирацәаҩны иқәыҩуа, шәара шәахаанны иҳабаркузеи, абзиақәа ҳбеит, абзиақәа ҳамԥыхьашәеит, абзиақәа ҳрықәшәеит ҳәа шәхы еизышәҳәо, жәлар шәықәныҳәо, ацәтәы еиԥш ԥхьаҟа зегьы шәрылыҳәҳәо Анцәа шәҟаиҵарыз Анцәа суҳәоит. Иахьатәи ҳаиқәшәара ҵасс иамоу абри ауп. Ҳарҭ Ҳаԥсынтәыла маҷк аҳҳәар ҳалшоит макьана, аиқәымшәарақәа ыҟоуп, арыцҳамшьарақәа ыҟоуп, даҽа ламыск ашьҭыхрақәа ҳрылагеит, даҽа ҵаск шьҭаҳхуеит, аиҳабы даҳзеилымкаауа, аиҵбы даҳзымдыруа, аиҳаб иацәажәашьа ҳақәымшәо, аиҵбы имҩаԥгашьа ҳақәымшәо, абас еиԥш аҭагылазаашьа ҳауны ҳаҟоуп. Абарҭ аҿар изаҳауа сшәыкәыхшоуп. Аҿар абри мҩаԥыргароуп ибзиан. Абырг акәтаӷьцәа дылкәыкәааны ахәыҷы дзиааӡо убри ауп, ихазы мацара диааӡаӡом, ажәлар рзыҳәан диааӡоит, ажәлар рзы даԥсахарц иҭахуп, ибааԥсхаз иани иаби рхала дыртәуп, уаҳа аӡәгьы дитәӡам. Иахьа абра еиқәшәаз агәамч шәыман, агәыбзиара шәыман, аҿиара шәыман, аԥеиԥш бзиа шәыман, ҳазшаз илԥха Анцәа шәиҭар Анцәа суҳәоит. Апрезидентрахь уцома, укандидатума, уахьцалакгьы ажәлар ргәы уман Анцәа уҟаиҵаат. Ажәлар згәаламшәаз ауаҩы, ажәлар зҭахым, уи Анцәа диҭахӡам ауп иахьӡу. Жәлары рылԥха уман, ишәыман Анцәа шәҟаиҵаат ҳкандидатцәа, ҳаҷкәынцәа шәоуп, ҳауаажәлар шәоуп, уаҵәтәи ҳауасхыр иаҵагылоу шәара шәоуп, абзиа шәыцәыҵуа, абзиарақәа шәақәшәо, шәанцәажәо ианакәзаалакгьы абзиа бызшәада уаҳа бааԥсык шәааигәа имааиуа Анцәа шәҟаиҵарыз Анцәа суҳәоит. Абри убыс еиԥш иҟалоит аԥсҭазаараҟны. Аҭыԥ аҟны инеиаанӡа зегьынтәарак рылшо ус ицәажәоит. Ианнеилак унеир урыздырӡом. Ус еиԥш аԥсҭазаара еиԥш убыс иҟамларц. Ҳаилабжьарц, ҳаицәажәарц, ԥхьаҟа ҳкылсырц ауп иахьа абра ҳааины абри агәаҵәа кны ҳазахныҳәо. Ара аӡәы уааины аныха ҳәа абри абас иҟаҵа, абри абас иҟаҵа ҳәа ҳара иудаҳҵаӡом. Уи Анцәа иудиҵоит. Ауаҩы аҭаацәа бзиа ирылҵыз уи арагь дақәшәоит, ихныҟәгашьагь дақәшәоит. Абзиа шәԥеиԥшхаат, абзиа шәымԥыхьашәаат, ҭааныбзиала Анцәа шәнеишьҭаат шәызегьы еиқәшәаз. Шәзеигәырӷьода рыцҳарак шәымбо, азҳара шәыманы Анцәа шәҟаиҵаразы Анцәа суҳәоит. Амин. Даҽазны ҳанеиқәшәа аамҭаз иуҳәаз Анцәа иҟынӡа инаӡеит, аманшәалара ҟалеит, уара алыхрақәа аныҟаз абри аҩыза зыҟаҳамҵои, изыҟаҳамҵоз ҳәа шәҳәартә еиԥш, ажәлар ирҳәартә еиԥш Анцәа иҟаиҵаат. Ари ажәлар ирбоит, ари ателевидение аҟны иахәаԥшуеит, уаҵәтәи аԥсҭазаара иазхәыцуа дызусҭазаалакгьы дазхәыцыртә иҟоуп. Иахьатәи ҳаамҭа маҷк ихәарҭамкәа убыс еиԥш амҩа ҳануп, амҩа иаша ҳанылартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳазшаз иҳаҭәеишьаат. Амин. О, Анцәа ду суҳәоит, Анцәа иарда зымчу. Абзиақәа шәымԥыхьашәа, абзиа. Дасу шәахьгылоу снеин, ацәашьы ишәхызгартә еиԥш амч сымаӡам, хара-хара шәгылоуп. Абарҭ зегь ишәхызгоит ацәашьы, абзиас иҟоу зегь шәеиԥшны, абзиақәа шәымԥыхьашәо, абри амра каххаа иԥхо, шәымрахә каххаа ишәхаԥхаат, шәымза шәхалашаат. Адунеи иқәу зегьы еҵәак-еҵәак ҳахьӡала икыдуп, шәеҵәахә кыдымшәааит, суҳәоит Анцәа ду. Ҭааныбзиала шәнаасшәықәшәоит. Аныҳәара иаҵанакны сара исҿамшәоз, шәара амши насыԥи Анцәа ишәиҭиҵаат, сара исҳәазгьы амин ҳәа иақәшәаат. Иахьа апрезидентра акандидат гылоуп, иқәгылоуп. Агәалаҟара бзиа шәыманы, аԥсуа жәлар рымаҵ зуеит, исықәнаго еиԥш иныҟәызгоит ҳәа абас зыԥхьаӡо, абас еиԥш еилкаара змоу, шәеилкаара нагӡахо Анцәа иҟаиҵааит. Иахьа убра абжьыҭира ҳәа иҟоу Аԥсны, ари даара иӷәӷәоу усуп. Ус ишаабалакгьы ҳалацәажәо, ишаабалакгьы ахшыҩ иаҳҭо усала иуӡом. Аха иахьатәи ҳаиқәшәара ҳшәықәныҳәар ҳҭахуп гәык-ԥсыкала. Абри абас иахьа ҳақәгылт акандидатцәа, аха ҳазынтәыгьы апрезидентра цашьа амаӡам, аха апрезидентра инеиуа гәык-ԥсыкала иуаажәлар ирҳәо иаҳауа, исырқәнаго еиԥш дырзныҟәо, убас еиԥш аҟазаара ҳазшаз иҟауҵарц аҳәара ҟасҵоит. Чтобы мы сами себе могли ответить на вопрос, кто мы есть, сегодня этот ритуал моления мы провели, помолились перед Всевышним для того, чтобы Он признал наше право на эту священную землю, на то, чтобы мы настали в истину и по закону, писанным на бумаге, и по праву нашего происхождения, по крови, чтобы мы были хозяевами на своей земле. Пусть всё то, что делается, делается во имя общего единого целого блага, для блага каждого, кто приходит на этот путь, кто приходит к Создателю с благими намерениями, для того, чтобы проявилась Его истина, для того, чтобы проявилась Его суть. Через нас она проявляется. Если в нас есть какие-то разногласия, то это лишь проявление того, что где-то мы ещё несовершенны. Пусть вернётся мудрость, мудрость Создателя и мудрость наших предков. Пусть объединятся они сегодня в этом ритуале. Пусть эта мудрость озарит нас для того, чтобы мы снова возродились, возродились в новом качестве, но соблюдая наши традиции и ритуалы, наше уважение к старшим, почёт, нашу чистоту и нашу честь, самое главное. Я скажу так, немного по-другому. Пусть слово наше горит, пусть дело наше творит, пусть незрячий узрит, пусть заблудший придёт и свой путь найдёт. Если он видит, пусть увидит, если он слышит, пусть услышит, если он ищет, пусть найдёт, если он жаждущий, пусть обретёт. Ибо сердце Бога пылает и глаз свой открывает. Наша задача — разжечь очаг этого сердца, очаг Апсны, очаг каждого человека, который рождается в Апсны, чтобы он был своим гражданином воистину на своей земле. Да возродится эта истина, да проявится эта суть, да проявится это благословение, ибо чтобы она вернула нас к своим корням, к своим истокам, к нашей сути. Да наступит благо на земле Абхазии. Ҳгәы мышьҭыбзиала иаҳҵеит. Ииашаны, иԥшӡаны, Аԥсны иахагылоу амҩа иаша сықәлт ҳәа ихы изиҳәаратәы иҟало Анцәа иҟаиҵааит. Амин. Анцәа дшәыцныҟәааит, Анцәа шәиныҳәааит, акандидатцәа, абзиара шәымаз иахьа абра иаҵагылоу. Ианцәа ду суҳәоит, иахьатәи амш зшаз амра каҷҷа ҳҿаԥхо аԥсуа жәлар ирылаԥхо. Аԥсуа ҭоурых аан иџьабаа ӷәӷәа збахьоу, агәаҟра дуқәа иалҵыз, абри иахьа ҳзымҵагылоу аҵла мԥшӡамҵан, аибашьра зегь ҳазиааз ԥхьаҟа ҳҭызгаз Владислав дуӡӡа еиҿикааз ажәоуп абри, аныхаҭыԥқәа ҿыц ирҿыцын, коммунистцәа рхаан ара игылоу зегьы ижәдыруашәоуп, усҟан усҟак ҳацныҟәомызт, аха иахьа абри ааго ҳаиуеит. Ҳаԥхьа иааиуа амшқәагьы, ашықәсқәагьы, иҵегьы еиҳаны ирҭбааны иҿианы, аԥсуа жәлар абас игәырӷьо-иччо иамҵагылартә еиԥш, ҳақәныҳәарада хыхьтәи Анцәа ишәимҭааит, иҳаимҭааит. Иахьа игылоу шәрацәоуп, иҟам реиҳаӡоуп. Иахьынаӡааӡо ҳаԥсынра ахы инаркны аҵыхәанӡа, абзиара еибаҳҳәарада, абзиара ҟаларада хыхьтәи Анцәа иҳаимҭааит. Хәыҷык агәҭыхақәа иҟаз, абри еилымкаарақәа хәыҷык иҟаз иахьа аки-аки, еиҳабы-еиҵбы данизыӡырҩуа, акахьы дазымааир ауам. Иахьа сшәыкәыхшоуп абра акандидатцәа игылоу, аԥсуа жәлар ирзеиӷьу, шәарҭ шәгәы иҭашәкуа, аԥсынразы иҭашәкуа, шәыҩнаҭа хәыҷқәа ирыдышәкыло, аԥсынразы шәадышәкыло зегьы агәнагараны ҳаҟоуп. Убри аԥхьаҟа абзиарақәа Анцәа иҟаиҵааит, иалху абзиарақәа Анцәа ианишьааит, ақәра дуқәа нуҵааит, убригь ажәлар ирҳәо, аки-аки хәыҷык еихысҳәаауеит, аха сареи уареи ҳәа ҟамҵакәа, зегь аӡә ҳауп ҳәа, жәак иҭаҳартә еиԥш, 93 ишҭаҳаршәыз еиԥш, убыс ԥхьаҟа Анцәа ҳишьҭартә Анцәа иҟаиҵааит, ҽаамзила Анцәа шәнаишьҭааит. Амин, Анцәа иҳақәиҳәааит, абзиарақәа Анцәа ишәзааит. Иаҳзымдыруа цәа ҳаҭоумҵан. Иахьа абра инаҳҳәаз, иааҳҳәаз аныхаԥааҩ днагылан ииҳәаз асамарҭал иақәшәааит. Ҳажәлар, уаҵәтәи аныҳәа шәыдысныҳәалоит, ҽаамзила Анцәа ҳнаишьҭааит, ҽаамзила Анцәа шәнаишьҭааит. Ҳажәлар аӡәны иҟалеит, ҳҿар лахьынҵа бзиахт. Абзиа ҟалеит, аҭынчра ҟалеит азаҳәо Анцәа иҟаиҵааит. Иахьа ҳахәҩык аҷкәынцәа игылоу, ҽаамзила Анцәа шәнаишьҭааит, шәыжәлар, шәыԥсадгьыл, шәуаажәлар рымаҵушьа Анцәа шәақәиршәааит. Шәымдыр иахҟьама, шәыццакра иахҟьама, гхак шиҭаз, убригьы ирманшәаланы аҭагылазаашьа шәариашаратәы Анцәа иҟаиҵааит, ҽаамзила Анцәа шәнаишьҭааит, абзиа шәымазааит. Иа, Анцәа ду, ухьышьаргәыҵа ҳакәыхшоуп, улԥха ҳаҭ, угәыԥха ҳаҭ. Иахьа абыжьныха, аишьцәа абыжьныха, аԥсуа жәлар ирхылаԥшуа, аԥсуа жәлар иахьа уажәраанӡа еиқәырханы измоу, аԥсуа жәлар шәылаԥш рхызааит. Шәымч дууп, шәымчала ҳаԥсадгьыл еиқәырханы ишәымоуп. Иахьа абри аныҳәара иҟаҳҵо, иԥшӡаны, ихааны, Аԥсынра иазеиӷьхеит, ажәлар ирзеиӷьхеит ҳәа ҳхы иазаҳҳәо, шәхы иазышәҳәо Анцәа шәҟаиҵааит. Шәкандидатцәа ахәҩык еидгылоу, аишьцәа реиԥш шәеидгыланы, иалырхуазаалакгьы шәиқәныҳәо, ирԥшӡо, ирхаауа Анцәа дҟаиҵааит, абзиара шәымазааит. Ҳауаажәлар, абзиара шәықәзааит. Иахьа амҽышамшы, амш какха иԥхо, абри иԥшьоу аҭыԥ аҿы Елырныха амҵаны, абра ҳааины, Аԥсны иҟоу аныхақәа ирхылаԥшуа, аныхаԥааҩцәа рызынтәык еиқәышаҳаҭны, Аԥснытәи абыргцәагьы ҳақәшаҳаҭны, иахьатәи абри аныҳәара абраҟа иаԥшьаҳгеит. Изаԥшьаҳго убри ауп, ҳауаажәлар иӷәӷәаны аџьабаа дуӡӡақәа рхыргахьеит. Иҟан аамҭақәак, ара уажәраанӡа ишырҳәаз еиԥш, ара аныхамҵа ааины аныҳәарагьы аныҟамлақәозгьы, 70-ҟа шықәса. Аха иахьа ҳазшаз Анцәа ду, угәра ҳгоит, абри аныха, Елырныха амҵаны, абраҟа ҳауаажәлар ааганы аныҳәара иҟашәҵаз алԥха-гәыԥха, аԥхьа аҳәынҭқарра ахадарахь иҟоу шәызынтәык, алԥха-гәыԥха шәыманы, шәуаажәлар рлахьынҵа аӡбараҿы аус бзиақәа шәԥыхьашәо Анцәа дышәхылаԥшааит, Анцәа ду сиҳәоит. Анаҩсаны, абжьныхак рнапхгаҩцәа шәызынтәык зегьы абраҟа шәыҟоуп. Иаашәҳәаз зегьы-зегь шәықәгыланы абри ҳазшаз иҟынӡа инаӡааит, Анцәа ду сиҳәоит. Иахьа аҳәынҭқарра ахадарахь инеираны иҟоу абраҟа шәыҟоуп, шәуаажәлари шәареи шәеиԥхамкәа, агәабзиара шәыманы, ахыбзиара шәыманы, иахьа уажәраанӡа агхаԥхақәа иҟоу хазы иааныжьны, аиаша мҩахь анылара Анцәа ишәаҭәеишьааит, Анцәа ду сиҳәоит, ҽаанбзиала шәнеилааит зегьы. Ажәлар, абзиа шәымазааит, зегьы раԥхьа иргыланы ҳзымҵагылоу алԥха ҳауа Анцәа ҳҟаиҵааит. Ажәлар аԥсҭазаараҿы аџьабаа збахьоу ажәлар. Иахьатәи амш инаркны, ҳара изаҳҭахыз ҳаусқәа маншәалахт, аԥсҭазаараҿгьы ҳманшәалахт, ауаҩрагьы аԥаса иаҳагьы ишьҭаҳхт. Зегь рыла ҳаӡбахә ҳәа, ауаа ахьынеидгылогьы ҳаӡбахә ҳҳәаратәы, ҳара ҳхалагьы ҳхы аӡбахә ҳҳәаратәы аҭагылазаашьа ҳауратәы Анцәа ҳҟаиҵааит. Иашаны имцымкәа ауадаҩрақәа ҳхаҳгахьеит, иаҳхаҳгахьоу зегь ашьҭахьҟа инҳажьуеит. Хҩык-ԥшьҩык ҳаҷкәынцәа шәоуп акандидатцәа иахьа ҳазхәаԥшуа. Аӡә шәалаҳҵом, аӡә шәалаҳхуам, шәызынтәыкгьы ҳшьа иалҵыз, ҳда иалҵыз еимҿарԥо ҳауп. Анцәа дышәхылаԥшааит. Аԥсны иҟоу бжьныхак рымч шәымч иацны, Аԥсны аныҟәгараҿы шәыуа инеиуа дҳаздыруам. Ҩ-ҽык ахьеивасуагь зегь акоуп, акы аԥхьа имнеир ҟалаӡом. Шәаԥхьа инеиуазаалакгьы, уашьҭахьҟа инхазгьы, шәнапы еибаркны шәҟаларатәы аҭагылазаашьа шәоуратәы Анцәа шәҟаиҵааит. Апату аиқәҵара ҟалааит зегь раԥхьа инагыланы, аидгылара ҟалааит, ауаҩра ҟалааит, аизхәыцра ҟалааит. Убри ҟамлакәа Аԥсны акгьы ҟалаӡом. Убри шәылшаратәы шәыҟоуп, шәызынтәыкгьы амца шәҿықәкқәа шәыҟоуп. Ишәылшан инажәгӡеит ҳәа шәара шәхаан азы иахьа игылоу ахәыҷқәа иазырҳәаратәы, ҳаргь ҳала иабаратәы Анцәа иҟаиҵааит. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Ҽаанбзиала шәнеиааит абра еилагылоу зегьы. Гәык-ԥсыкала иаҳҭаху шәоуп. Иҟалааит убас аԥсҭазаараҿы. Дус игылоу иахьа абра изымаазгьы, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, уи ҳара иаҳҳәом, даԥсыуоума, дерманума, дмилаҭзаалакгьы, абзиара ирацәаӡаны иақәшәт ҳәа изаҳҳәаратәы иҟалааит. Ухьышьаргәыҵа сакәыхшоуп. Иҳалырша, ҳауаажәлар, хәыҷык анамӡарақәа, агәынамӡарақәа ыҟоуп, аха убарҭ рызегьы наҳхҟьаны ицеит, иҳабаргеи ҳәа ҳхы изаҳҳәаратәы Анцәа иҟаиҵааит. Аҵеицәа хазынақәа ыҟоуп, аҟәышцәа шәыҟоуп, саашәыкәыхшоуп иахьа акандидатра ицо. Иҟалааит убас шәыԥсҭазаараҿы шәгәы иҭашәкуа абзиарақәа, ажәлар ирыхәаша, ажәлар рԥеиԥш шәаҵагыларатәы, ажәлар шәышәыда убас агәырӷьара дула ирыԥхьаӡаратәы шәыӡбахә анырҳәо, убас еиԥш ҳазнеит ҳәа шәхы изышәҳәаратәы Анцәа иҟаиҵааит. Ишыжәдыруа еиԥш, Анцәа ду Аԥсны анҳаҭәеишьоз, ус иазиҳәеит, Аԥсны иқәынхо ауаажәлари адгьыли еихабырҭәааларц, ҳаихабырҭәаауа ҳара, иҳавагылоу егьырҭ амилаҭқәагьы апату рықәҵо, егьи ҳазҿузаалакгьы ҳашԥаманшәало ҳәа изаҳҳәаратәы Анцәа иҟаиҵааит. Ирацәаӡаны ҳшәықәгәыӷуеит ҳкандидатцәа дарбанзаалакгьы. Шәара шәаԥхьа ишьҭоу аԥеиԥш, ажәлар рԥеиԥш аҵагылара даара иуадаҩу усуп. Убри мчыла, убри хшыҩла, убри ҵасла, убри қьабзла убас ҳаҵагылт ҳәа шәхы изышәҳәаратәы Анцәа иҟаиҵааит убра иазнеиуа. Ҽаанбзиала шәнеи. Алԥха шәымазааит, агәыԥха шәымазааит, алԥха ҳамазааит, ҳазегьы Анцәа даҳхылаԥшааит, абзиарақәа ҟало Анцәа иаҳәааит, иаҳзымдыруа ҳаҭеимҵааит, абзиара бзаалааит, абзиарақәа шәақәшәааит. Иахьа еиқәшәаз ҳазшаз илԥха шәымазааит, илԥха игәыԥха ҳажәлар ириҭааит. Ҳаззеизаз ҳамчқәа ҳауаажәлар еибаркны измоу, иахьа уажәраанӡа шәышықәсқәа, зқьышықәсқәа амчқәа иаҳхылаԥшуа ыҟоуп. Убарҭ рылымш хаала, рымчала ҳажәлар еиқәырханы иахьа уажәраанӡа иааргеит, аԥеиԥш бзиа ҳазшаз ишәыҭәеишьааит. Иахьа аныҳәара инаҟашәҵо, иааҟашәҵо абра еилагылоу ҳаума, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ма, ҳаԥсуа хаҭарнакцәа ахьыҟазаалак иоума абзиарақәа рзы ирыхьӡааит. Имариам иахьатәи аамҭагьы, аԥсҭазаара иқәнаргыло азҵаарақәа жәбоит. Иахьа даҽа етапк ҳҳәынҭқарра ашьапы ақәыргылара аизара ҳара ҳаҿуп. Убри лԥхала ҳажәлар еиҿамыжьӡакәа пату еиқәҵаны ахымҩаԥгашьа Анцәа ҳақәиршәааит. Иахьа абра иҟоу акандидатцәа ҳара иаҳхылҿиаауа роуп, ҳара ҳхымҩаԥгашьоуп, ҳажәларгьы ҳааигәа-сигәа игылоу, ҳагәра зго ирхымҩаԥгашьахо. Цасҳа идырны аиакәым амц зҳәо, уи ҳазшаз дахьирхәааит, абзиара згәы иҭоу, ижәлар рымч дақәгәыӷны аԥеиԥш бзиа ҳазшаз ираҭәеишьааит. Ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭааит, ҳныҳәақәа, ҳныхақәа, ҳамчқәа зегьы ҳажәлар ирхылаԥшуа Анцәа иҟаиҵааит, абзиара шәымазааит. Ҽаанбзиала шәнеиааит еизаз зегьы, инаҟаҳҵо, иааҳҵо зегьы алԥха-гәыԥха ҳамазааит, иаҳзымдыруа Анцәа ду ҳаҭеимҵааит. Ари ҳабдуцәа, ҳабацәа иныҟәыргоз ауп, ажәлар еибаркны измоу ҳбыжьныхаз алԥха-гәыԥха шәымазааит. Аиҳараӡак ҳадгьыл ахьчара алшара Анцәа иҳаиҭааит. Аԥсуаа ҳҵас, ҳдоуҳа абра ҳадгьыл аҿы ҳазԥшәымоу ҳаанхо Анцәа иҟаиҵааит. Анцәа ду сикәыхшоуп, иахьа ҳазҿу аетап убригьы иманшәаланы, ҳҳәоу еиқәшәаны абра аиҳабацәа ишышәҳәаз еиԥш, ҳҳәоу еибыҭаны абас ҳалҵуа Анцәа алшара иҳаиҭааит, уаҵәы ажәлар ирзеиӷьу, Аԥсны иазеиӷьу ҟалааит. Анцәа шәиныҳәааит шәызегьы. Гәыԥха Анцәа ҳаиҭааит ҳазегьы, иҭабуп идуӡӡан, ҳа даараӡа ҳгәы иахәеит, ииашан иҟашәҵеит зегьы. Урыс бызшәала иацысҵар сҭахуп, кьаҿны исҳәоит. Я хочу здесь, вот, в присутствии всех, я очень рад, что сегодня мы на таком событии присутствуем. Неважно, кто пройдет эти выборы, мы все как одно целое должны двигаться с народом в ногу. И я здесь, в присутствии всех присутствующих, хочу дать слово, что я никогда не предам народ и буду делать все ради народа. Пройдя выборы, не пройдя, неважно, мы будем всегда рядом находиться с действующей властью, чтобы делать много добра для нашего народа, чтобы мы могли развить Абхазию в прямом смысле этого слова. И единственное, у меня были мысли постоянно, как получить такую же клятву от самого народа. То есть, если мы хотим объединить народ, мы должны друг друга никогда не предавать и идти в ногу со временем. Иҭабуп, ҽаанбзиала шәнеиааит шәызегьы. Ажәа хаақәа, ажәа ҟәыш, ауаҩы дзызхәыцша, шәызегьы абра инықәгылаз ишәҳәаз зегьы, ҳазшаз иҟынӡа инаӡо, ҳазшаз дышәхылаԥшуа, ажәлар зегьынтәарак шәара рыла ҭаа ишәыхәаԥшуеит. Абри ишәыхәаԥшуа, лахаала ишәыхәаԥшыртә аамҭа ҟало Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа. Амин, Анцәа. Азҳара шәиҭааит, Анцәа шәиныҳәааит, Анцәа шәҳагимырхааит, ажәлар шәрыгымхааит. Иҳамоуп, иҳамоуп, рмаҷк умоуп, иалагаанӡа иҳамами.